Iọkwe, iọkwe ñan aolep, eta in Enuel. Im ikōṇaan welcome e koṃ ñan program kein an Māāl Jemjem Māāl. Im ilo rainin jenaaj roñjake jān juon likao enaaj share jidik kōn testimony eo an. Enaaj bar share jidik jān Baibōḷ, bok in, jenaaj roñjake juon message eo. Jouj im jab kōjro log out, jouj im roñjake wōt. Bar juon alen lewōj naan in iọkwe, iọkwe im jeraaṃṃan ñan aolep. Koṃṃool tata. Iọkwe, iọkwe. Kwōlukkuun eṃṃool ñan aṃ kar maroñ pād ilo program in. Ej et mour? Eṃṃan, eṃṃan, kaṃṃoolol Irooj ñan dāpij ad mour ñan juon Sunday. Aet. Ñan aolep ro im rej jab lukkuun jeḷā kajjieṃ. Im bar juon alen etan brother in ad in Schmidt. Jiṃwe. Im ñe kwōmaroñ, ñan ro rej alwōj im rej jab lukkuun jeḷā kajjieṃ, kwōmaroñ ke kwaḷọk jidik in background in mour ṇe aṃ, ewi wāween aṃ kar itok ñan Irooj im aṃ kar oktak. Eṃṃan, koṃṃool. Ekwe, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃokta tata ilo ālikin raelep in rainin. Koṃṃool kōn aṃ letok jidik iien bwe in maroñ in itok im kwaḷọk, bwebwenato jidik kōn aō jino aō kar itok im mour im jerbal ñan Irooj. Ekwe, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃokta tata kōn mour, eḷaññe ejjeḷọk juon armej emaroñ in kaetokḷọk an mour, ak Jeova ej letok mour. Im ña ikōṇaan itok im bwebwenato jidik, jino aō kar itok im leḷọk mour eo aō ñan Irooj. Ewōr juon Sunday iar baj plan e bwe in etal im jar. Eo ke iar ilọk bwe in jar, iar jab ukeḷọk jān naan in kwaḷọk. Men eo ekar rupe būruō ej juon iien al in special. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe Irooj ekar kōnono, ekar kōnono ñan būruō ilo juon iien al in special. Eñin jino aō kar itok im leḷọk mour eo aō ñan Irooj ilo al in special. Im ña ij kaṃṃoolol Anij jān iien eo ñan rainin, ij mour wōt im jerbal ñan Irooj. Jekdọọn elōñ men ko rōpen ñan ijo, ña ij kaṃṃoolol. Im ej major eo in kar, major. Oh, okay, okay. Ñe ewōr bōlen jidik naan jān kwe, kwōmaroñ share e ñan aolep ro rej alwōj tok, ij bar lewōj iien. Eṃṃan, koṃṃool. Itōn ba juon naan, juon naan ko an Irooj, ña ikōṇaan itok im bōktok ñan kōj juon naan ilo ālikin raelep in rainin. Im ñan ro rej roñjake im rej alwōj video in, ewōr juon naan ña ikōṇaan bōktok ñan kōj ilo ālikin raelep in rainin. Bwe jen mour, jab ilo rainin wōt, ak ilo aolepān raan in mour kein. Eñin naan eo, en pād ilo būruōd ilo ad mour, jerbal. Ilo jikin jerbal, jikin jikuuḷ, ijoko jej ilọk ie ḷọk, naan in en pād ilo būruōd. Im ña ij kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol brother Enuel kōn an maroñ in letok jidik iien bwe in bōktok juon naan ñan kōj ilo raelep in rainin. Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, kwōj pād ijeṇe im kwōj alwōj video in. Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ epād ippaṃ, ikōṇaan bwe kwōn jouj im peḷḷọk ḷọk ñan bok in Epesōs 5 jebta, 1 ñan 10 eoon. Ewōr juon naan ña ikōṇaan bōktok ñan kōj ālikin raelep in rainin. Ej ba, innām ke koṃij ro nejin Anij rejitōnbōro, koṃwin kajjioñ bwe koṃwin āinwōt E. Iọkwe en irooj ilo ami mour, āinwōt an Kraist kar iọkwe kōj im leḷọk mour eo an kōn kōj, āinwōt juon kein katok eñaj eo ej kabuñbūruon Anij. Innām ke koṃij doon Anij, en jab waḷọk naan rot kein ibwiljimi. Lōñ, ettoon im aṇokṇak, barāinwōt ejjab ekkar bwe koṃwin kōjerbal naan ko rekajjōjō, naan in bwebwe im naan nana, ak koṃwin kaṃṃoolol Anij. Koṃwin kanooj jeḷā kake men in bwe ejjeḷọk armej enaaj maroñ bōk an ājinkōj ilo aelōñ an Kraist im Anij, eḷaññe ej ri-lōñ ak ri-ettoon ak ri-aṇokṇak, kōnke aṇokṇak ej ṃōttan wōt kabuñ ñan ekjab. Naan eo ña ikōṇaan bōktok ñan kōj ilo ālikin raelep in rainin ej ba kajjioñ bwe koṃwin āinwōt Anij. Ijeḷā ke ejjeḷọk armej eṇ ej āinwōt Anij im Anij. Men eo Baibōḷ in ej karōñ kōj bwe jen āinwōt Anij kake. Ṃokta tata, ej ba kajjioñ bwe koṃwin āinwōt Anij. Iọkwe en irooj ilo ami mour. Kwōjeḷā jeban kar mour ñan rainin ñe ear jab kōn iọkwe eo an Kraist. Iọkwe eo an Anij ekar waḷọk ilo Jisōs Kraist. Im ña ij kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin, eñin naan eo ña ikōṇaan bōktok ñan kōj, kajjioñ bwe koṃwin āinwōt Anij. Iọkwe en irooj ilo ami mour, āinwōt an kar Kraist iọkwe kōj im leḷọk mour eo an kōn kōj. 3 eoon ej ba, innām ke koṃij doon Anij rejitōnbōro, en jab waḷọk naan rot kein ibwiljimi, lōñ, ettoon im aṇokṇak, barāinwōt ejjab ekkar bwe koṃwin kōjerbal naan ko rekajjōjō, naan in bwebwe, naan nana, im naan ko rejjab men in kabuñbūruon Anij, ejjab aikuj waḷọk ñan ro rej mour im jerbal ñan Irooj. Kōnke Baibōḷ ej ba, ejjeḷọk armej enaaj bōk an ājinkōj ilo aelōñ an Kraist eḷaññe ewōr lōñ, ewōr ettoon ilo mour eo an, eḷaptata ewōr jerọwiwi ilo mour ko an. Jeban pād ilo aelōñ an Kraist eḷaññe ewōr men kein. Im ña ij kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin, eñin naan eo ña ij bōktok, kajjioñ bwe koṃwin āinwōt Anij. Wōn ro rej aikuj āinwōt Anij? Ro me rej mour im jerbal ñan Anij, jej aikuj in āinwōt Anij. Iọkwe ej irooj ilo ad mour. Im eḷaññe jej āinwōt, jej ro nejin Anij, jejjab aikuj kōjerbal naan ko rekajjōjō. Naan ko me rejjab men in kabuñbūruon Anij, im rej jerọwiwi, ri-Kūrjin ro rejjab aikuj in kwaḷọki. Kōnke jerọwiwi, eñin men eo ekar kattoḷọk armej jān Anij. Im ña ij kaṃṃoolol Anij, ke kōj jaar ettoḷọk jān Anij, Anij ekar letok juon nejin ḷaddik wōt, bwe kōjro en maroñ in mour, im kaiokḷọk aelōñ eo ekar kalliṃur kake. Im eñin naan eo ña ikōṇaan bōktok ñan kōjeañ ilo jibboñin rainin, ej eñin, kajjioñ bwe koṃwin āinwōt Anij. Jeban āinwōt Anij im Anij, jeban. Ak men eo Baibōḷ ej ba, jen kajjioñ āinwōt Anij kake, iọkwe en irooj ilo. Ij kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin, iban bōk kōj ilo jerọwiwi, iban kōjepḷaak ñan. Koṃ lukkuun eṃṃool. Wow. Juon message eo elukkuun kanooj in eṃṃan. Koṃṃool brother Ted, kaṃṃoolol Irooj kōn mour ṇe aṃ. Koṃṃool kōn juon testimony eo jaar roñjake im eḷaptata juon message eo jān naan kein an Irooj, jemaroñ in roñjake bwe jen āinwōt Kraist. Im eḷaññe kwe eo juon im message in ear uñūri eok, ak kwe juon ri-Kūrjin eo ear tutu ilo bōtōktōkin Kraist, im kwōj kile, im kwōj kōṇaan bar support im pād ilo program kein, jej karuwainene eok. Jouj im email tok im kaalikkar tok ilo email ṇe am, maaljemjemmaal@gmail.com. Aolep video kein am rej pād ilo channel ṇe am ilo YouTube. Im ewōr bar juon am Facebook page eo im kwōmaroñ join tok im lo aolep video kein im jej release im aolep information kein ilo program in. Aolep kōttōpar kein am ej ñan kwaḷọk kōn gospel eo. Jej kōpeḷḷọk iien kein ñan aolep bwe jen katak ippān doon ilo ad eddekḷọk ippān doon ṃae raan eo im jenaaj jepḷaak ippān Kraist. Lewōj juon naan in iọkwe iọkwe koṃ, im bar juon alen koṃṃool tata, jān tuṃwilaḷ in būruōm lewōj juon naan in kaṃṃoolol aolep. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ.